السلام علیکم viewers, I welcome you to your learning channel. امروز ما یک نو کورس استارت مونم اور او کورس استه مایکروسافت ورد 2016. از تمام اول ما شمور موگم که شمو چطور میتنین ایرا اوپن کنین. منی استارت مینیو ماین، بلی شی کلیک کده شمو ایر اوپن میتنین. علاوه زو شمو باید ایرا پن کنین تاکه تایم شمو ویست نشنه د اوپن کدو ازی. رایت کلیک کنین بلی شی، بلی مور باین، پن تو تاسک بار، یالی اینی جای آمد. ایر شمو موو هم میتنین، جگه شی ر چینج میتنین. ایر شمو که پن مونین، بس شمو ضرورت ندرین که بنه استارت مینیو آماده ازینجی ایر فایند آوت کده بس اوپن کنین، دایرکت ازینجی کلیک کنین، بس مایکروسافت ورد را بره شمو اوپن مونه. اوکی، زو بعد مو بله بلانک داکومنت کلیک مونی. اینال ما شمور موگم که مو مایکروسافت ورد را بره چیز استعمال مونی. مایکروسافت ورد را مو استعمال مونی تاکه منی ازی یگو لیتر تایپ کنی، اپلیکیشن تایپ کنی، CVs, reports, web pages, letterheads مایا، ایمیل کمپوزنگ مایا، منی ازی نیوز رایتنگ مایا، لیتر مایا، بس بوکس مایا، منی ازی شمو پیپر تایپ میتنین اور دیگه مختلف کارای دیگه میتنین. اینی هر سه ر مو کنترول بتن موگی. ای بتن کلوز مونه ایرا، ای ریستور داون، تا میاره، ریزه مونه، ای واپس ایر کلان مونه، بس ای مینیمایز مونه. ازو بعد یک اکسترا بتن منی ازی که مو دره، ای استه ریبن دسپلی اوپشن. اگر شمو میخواین از هر ویدیو خبر شنین، بنه یوتیوب آماده اوگل تیک را سبسکرایب کنین، بس اینجی بل آیکن رم پریس کنین تاکه شمو از هر ویدیو اپدیت باشین. پیش ازی که ما شمور د باره ریبن دسپلی اوپشن بگم، شمو باید خبر باشین تبس چیز استه اور ریبن چیز استه. اینار مو تبس موگی، جیسے که هوم تب شد، بس انسرت تب، دیزاین تب، امیتر لی‌آوت تب استه، بس دیگه هم تبس استه د اینجی. اور اینجی اینای شی ر که استه مو ریبنس موگی. ریبنس انسرت استه. بس ای منی گروپس دیواید استه. اینی استه کلپ بورد گروپ، ایشی استه font group, paragraph group, styles group, editing group. امیتر دیگه تبس هم از خود خو گروپس دره: pages group, tables group, illustrations group, add-ins group, media group. امیتر دیگه هم گروپس استه. از او بعد اینی جای که استه نام پروگرام شمو لیکه استه، اینی جای نام امزی فایل شمو لیکه استه. ای استه کویک اکسس تول بار. مو چیکار مونی که امو پروگرامس را که بار بار استعمال مونی، اونار د اینجی پن مونی تاکه تایم مو ویست نشونه د اوپن کدو ازو. بس مو امینجی چیکار مونی، امو چیزار که مو بار بار استعمال مونی، جیسے که نیو شد، اوپن شد، سیف شد، ایمیل، کویک پرنت، اینی اینار که استه مو چیکار مونی، کستمایز مونی، د اینجی میاری پن مونی تاکه تایم مو ویست نشونه بره اوپن کدو ازی. جیسے که اینجی نیو پن استه، بله ازی کلیک کنی، یک نو پیج بر ازمو، یک نو فایل بر ازمو مایه. بس ازو بعد استه اینجی فایل بتن. منی فایل بتن از تمام اول اینجی استه انفو. منی انفو شمو را کم ذره دیتیلس موگه د باره امزی ورد فایل شمو اور د باره ورد. ازو بعد استه نیو، یک نو پیج، یک نو فایل شمو از اینجی هم آورده میتنین. کنترول N هم از بله کیبورد زده آورده میتنین. علاوه از بله فایل آماده، بله نیو کلیک کده، از اینجی بلانک داکومنت گرفته، یک نو فایل شمو گرفته میتنین. اینالی یک نو فایل اوپن شدک، نو ویندو آمد. اوکی، ازو بعد استه اوپن. پیش ازی که ما یگو چیز را اوپن کنم، ما اینجی لیکه مونم. ایر ما لیکه کدوم، کم ذره کلان مونم. اوکی، ما ایر میخوایم سیف کنم. بله فایل مایم، سیف، از اینجی براوز مونم، د دیسکتاپ ایر سیف مونم. اینجی نام بدین ایره. بس بله سیف کلیک کنین، ای سیف موشنه. ازو بعد ما ایر مایم کلوز مونم، فایل، کلوز. اینال ما میخوایم امی فایل که سیف کدوم، ایر اوپن کنوم. بله فایل مایم، اوپن، براوز، بله دیسکتاپ سیف کدوم، د نام اوگل تیک. بله شی کلیک مونم، اوپن مونم، ای اوپن شد. علاوه ازو استه سیو از. اگر ما میخوایم امی سیم فایل را د یگو جای دیگه یا امی جای د مختلف نام سیف کنم، بس بله فایل مایم، بله سیو از، براوز، دسکتاپ، اینجی اگو دیگه نام میدم، جیسے که 1 2 3، سیو. اینالی امی سیم فایل د دو نام سیو استه، یک 1 2 3 شد، یک اوگل تک. ایر اوپن مونی یک دفعه. اینی. بعد از او استه پرینت. از این شمو پرینت میتنین. پیش از اینکه شمو اگو چیز ره پرینت کنین، شمو باید این سیتنگز شیر خبر باشین. از این شمو پرینتر را سلیکت کنین، امو که د کمپیوتر شمو کنیکت استه. از اینجی نمبر آف کاپیز را بدین که چند کاپی بدر کنه اور از اینجی شمو گفتنی هستین که چیز را پرینت کنه. اینجی اگر شمو از یک سے زیاد پیجز درین، جیسے که ما اینجی تیار مونم، اوکی، کنترول را گرفته انتر که بزنین، بله نو پیج موره. امی سیم چیز را ما دمینجی پیست مونم، کنترول V، کنترول انتر مونم، باز بله سیم نو پیج مورم، کنترول V. نالی توتل مو منه ازی سه پیج دری. بله فایل مایم، پرینت، یا بس شمو کنترول P هم میتنین. از اینجی پرینتر خو ره سلیکت کنین، امو که د کمپیوتر شمو کنیکت استه. ازو بعد اینی جای پرینت آل پیجز. توتل مو منه ازی سه پیج دری، توتل سه پیجز استه. نالی شمو میخاین کدم شیر پرینت کنین؟ اگر شمو میخاین که تمام شیر پرینت کنین اور یک یک کاپی باشه، بس بله پرینت کلیک کنین، از اینجی پرینت آل پیجز بگیرین. اور اگر شمو میخاین اگو مخصوص پیج پرینت شونه، جیسے که پیج نمبر 3، بس از اینجی جست کرنت پیج یا که پرینت کرنت پیج، بله ازی کلیک کنین، بس صرف امی پیج ره بره شمو پرینت مونه. یا بس بعض اوقات چی کار موشه؟ کافی زیاد شمو پیجز درین، از منه ازو میخاین چند مخصوص پیجز پرینت شونه، بس بله کستم پرینت کلیک کنین. از اینجی نام امزو پیجز لکا کنین، جیسے که ما میخایم نمبر 1 کد نمبر 3 والا پیج پرینت شونه، بس از اینجی 1, 3 میدم، بس از اینجی پرینت مونم، بس امینار بره مه پرینت مونه. ازو بعد استه کولیتد. ای ترتیب پرینت استه، ترتیب امزی پیجز، مطلب د کدم سیکونس ایرا بره مه پرینت کنه. اول 1 شونه، ازو بعد 2 شونه، بس 3 شونه، یا بس اول 1 را مکمل کنه، ازو بعد 2 شونه، ازو بعد 3. اگر شمو نمبر آف کاپیز را از اینجی انکریز کنین، باز ای اوتر موشنه. ازو بعد استه پورتریت اورینتیشن. لیندسکیپ میخاین، پورتریت میخاین، هر نمونه میخاین، شمو از اینجی بس باید سلیکت کنین. بعد ازو استه سایز پیپر شمو. سایز پیپر شمو A4 استه، لیتر استه، لیگل استه، چیز استه، از این شمو سایز پیپر ره گرفتنی استین. ازو بعد استه شیر. اگر شمو میخاین ایر د کلاود سیو کنین یا بس د ایمیل شیر کنین یا بس اگو وبسایت شمو درین، بلاگ درین، د اونجی میخاین شیر کنین، از این شمو شیر میتنین. ازو بعد استه ایکسپورت. اگر امی فایل ره شمو میخاین د منه PDF کنورت کنین، بس بله ایکسپورت آماده، از اینجی شمو کریت PDF، بس امی فایل شمو د منه PDF کنورت موشنه. چینج فایل تایپ. اگر شمو میخاین امی ورد فایل 2016 خو را منه ورد فایل 97 تو 2003 کنورت کنین، بس بله ازی کلیک کنین، بس ای منه ازو کنورت موشنه، بس منه ازو اوپن موشه. علاوه ازو د تا استه کلوز. از اینجی شمو ایرا کلوز میتنین. اینجی چند چیزای دیگه ما شمور موگم. ای جای را مو موگی ورک ایریا. اینی استه رولرز. بس اینی دیساید مونه که امی تکست شمو از کجا شروع شونه. اینالی انزی جای استارت شده. اگر ایر ما از اینجی پس بوبرم، تکست مه انزینجی استارت موشه. امی تر شمو ایندینگ شیرم میتنین چینج کنین. ما اینجی هم پیست مونم، کنترول V. اینالی تا ای جای آماده. ما ایر پیش موبرم، بس ای پیش موره، پس موبرم، ای پس مایه. علاوه ازو از اینجم شمو ایرا بال تا میتنین که از کجا استارت شونه. اینیر مو موگی استیتس بار. پیج 1 آف 3. توتل منه ازی مو سه پیج دره اور 40 وردز استه. رید مود، منه رید مود شمو ایر خانده میتنین. از این شمو منه نکست پیج رفته میتنین. منه ازی پرینت لی آوت، منه ازی شمو کار مونین. اینی سکرول بار استه، د زیر ازی شمو تا آماده میتنین، بال رفته میتنین. اینی استه ویب لی آوت. اگر شمو میخاین سیل کنین که منه ویب لی آوت شمور چطور معلوم میده، بس منه ویب لی آوت بورین. علاوه ازو اینجی استه زوم. از این شمو زوم این یا زوم آوت میتنین. Close, don't save. اگر شمو میخاین از هر ویدیو خبر شنین، منه یوتیوب آماده اوگل تک را سبسکرایب کنین، بس اینجی بیل آیکن رم پریس کنین تا که شمو از هر ویدیو اپدیت باشین.